'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā, a roto i te vaha o Tahu-tahu, mo mahi atu ki a kōrua i te hā'aura'a o te vānaŋa tupuna, o te vānaŋa tahito, o roto i te tātou 'ōro'a he 'arero, he vānaŋa. Vānaŋa ra'e o te pō nei, ko te vānaŋa era e kī era he pou miti. Te hā'aura'a o te vānaŋa nei, ko te hora era pē nei ē: 'i roto i te vānaŋa, he e'a te vānaŋa paŋaha'a, he e'a te vānaŋa pūai, vānaŋa ta'e tano pēaha, 'e ka ŋaro'a era pa'i e koe, he hio-hio koe, he mou. Ki te me'e era e kī era he pou miti, 'i roto i te tātake, 'i roto i te vānaŋa, pa he me'e era e kī era mo huri ki te vānaŋa, ki te re'o rava, ko te me'e era e kī era pē nei ē: hio-hio 'ā koe i te sorpresa o te vānaŋa. 'O ira te hā'aura'a o te vānaŋa nei. Tā'aku aŋa, e te mahiŋo ē, ku 'ite 'ā kōrua pē nei ē: he rara, he kimi, he oho i te mau huru o te 'ōhipa a roto i te roa o te aŋi-aŋi, a roto i te roa o te 'a'amu, a roto i te roa o te vānaŋa, mo mahi atu ki a kōrua a roto i te vaha nei. Mo te aŋi-aŋi o kōrua, mo te aŋi-aŋi o te tātou ŋā poki. Ha'amāuru-uru au ki te nu'u ta'ato'a e 'aroha mai nei, e māuru-uru mai nei i te aŋa. Te rua vānaŋa o te ta'u nei, ko te vānaŋa era e kī era he rau-rau hiva. Te hā'aura'a o te vānaŋa he rau-rau hiva, ana ŋaro'a e te poki ko au ana kī mai e tō'oku matu'a: ka rari era te mā'aŋa, he topa te karā, he māroa, e ko ha'ere, ko nanahua 'ā i te takeo, 'e he me'e mai ki a au e tō'oku matu'a: 'Ā, ko rau-rau hiva 'ā te mā'aŋa era. Pē ira 'ā ki te ŋā poki, ma'u ki te roa era o te taŋata pa'i, te tātou ŋā poki māui-ui, mo romi o te mata, mo ta'e au o te hakari, mo vera o te tira, o te me'e ta'ato'a. Hā'aura'a tako'a o te vānaŋa era pē nei ē: ko rau-rau hiva 'ā te poki i te māui-ui. Ma'u 'ā au i te vānaŋa, e te mahiŋo ē, he 'ōro'a o tātou pa he hau, 'o miti, 'o ŋaro mai roto i te tātou mana'u, mai roto i te tātou haha. Toru vānaŋa o te pō nei, ko te vānaŋa era e kī era kakarau toa. Me'e he kakarau toa ana ŋaro'a e te poki ko au 'i roto i te haha o te pa'ari. Ka tahi, ko te hora era o te ŋā vi'e ka tupu era te poki, he ŋa'aha-'aha te hakari, he kī e te mātāmu'a 'o he kī e te nu'u tuai era pē nei ē: 'Ā, kakarau toa tō te vi'e era. 'O ira te hakari era ŋa'aha-'aha era. Te kaka ho'i o te toa, mo huri kōrua hai rima, he hōrou he hati, hōrou he more, 'e he puhi-puhia pa'i te tokerau. Ia, mo ma'u pa'i ki te roa era o te taŋata, ko te me'e era e kī era pē nei ē: tako'a, 'e ko te nu'u era pē nei ē, e ha'ere nō 'ā, 'ina e tahi idea o roto i te pū'oko, e ha'ere a nei, ha'ere a rā, 'e 'ina he 'imi i te rāve'a mo haka hio-hio o te va'e ki ruŋa i te henua, ko puhi-puhia 'ā i te tokerau. 'O ira tako'a e kī era pē nei ē: kakarau toa. Ma'u 'ā au te hauha'a o te vānaŋa ki roto i te kōrua pū'oko. Te rima vānaŋa o te vaha nei o 'aŋarinā, ko te vānaŋa era e kī era he topa 'ōtea. Vānaŋa he topa 'ōtea, mo huri ō'oku ki roto i te re'o hiva 'o ki roto i te 'arero rava, ko te me'e era e kī era pē nei ē: i tu'u atu ai, llegaste a última hora. Topa 'ōtea, i hatu era te vānaŋa pē nei ē: he oho tātou he 'ārote, he oho tātou haka heu, he oho tātou he titi i te 'āua mā'ea, 'o he oho tātou ki te ika hī, ki te me'e ta'ato'a. He 'ē e koe, ka hope'a era koe, e ko tu'u koe ki rā aŋa, e ko tu'u koe ki rā roŋo, ka tu'u era koe, mao 'ā te aŋa o te taŋata, 'e he tu'u koe, he noho te ka'uha ki raro, he kai. Mo te nu'u pē rā e tu'u era, 'ina he respeto pa'i ki tū vānaŋa hatu era pē nei ē: he piri mo haka tere o te aŋa. Te 'īŋoa ena e kī ena he topa 'ōtea. E te mahiŋo, māuru-uru atu ki a kōrua, ki te nu'u ta'ato'a ena Rapa Nui ena e hāhine mai ena, e va'ai mai nei ki a au tō rāua o te 'ite, tā'aku o te 'ite, mai roto i te rāua vānaŋa, mai roto i te rāua 'a'amu ana ŋaro'a mai roto i te haha o te rāua matu'a, e mahi tako'a atu ena a au i te ŋā vānaŋa nei. Ta'e he me'e 'ā'aku nō i inventa e au 'o i aŋa e au. Me'e 'ui-'ui mai te hora ŋā poki 'ā ki te tupuna, ki te pāpā rū'au, ki te māmā rū'au, ki te māmā tia, ki te pāpā tio, ki te feia pa'ari. Te poki ko au, poki kai e hero, poki rava ha'ere, i piri rō au ki te nu'u pa'ari, haka roŋo vānaŋa tā'aku aŋa, ko te ŋā me'e ta'ato'a nei 'āmui i oho mai nei ki te hora nei 'ī, ka 60 tūma'a ō'oku matahiti. E mahi atu ena ki a kōrua, e te ŋā poki, e rara te kōrua o te vānaŋa, e 'ui-'ui ki te kōrua pāpā, ki te kōrua māmā, ki te pāpā tio, ki te māmā tia, ki te pāpā rū'au, ki te māmā rū'au, e rara kōrua i te kōrua o te vānaŋa, 'o miti, 'o ŋaro te tātou faufa'a. Māuru-uru ki a kōrua 'o te māta'i-ta'i mai i te mahana nei ko 'aŋarinā, ta'u ena e piri haka 'ou rō tātou hai tētahi huru o te vānaŋa. 'Iorana.